Dinghku yawng mayawng a baw rai nga ai Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju gaw, mungga hpe madat hkam la nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa tutnawng e anga nga u ga law. Ngang grin ai, ngwipyaw ai, Hkristan dinghku tai nga na matu, hkungran ga shaka la da sai, dinghku a kanu kawa ni hte, hkungran ga shaka naw la na matu hkyen shajang nga ai, ramma shayi shadang sha ni yawng, kalang mi bai wenyi shat lai jawm lai la lu na matu, lata da ai mungga npawt chyum ga gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 24 hte, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 19 kaji 4 kaw na 6 rai nga ai. Dai kaw na, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 19 kaji 6 hpe sha hti na nngai. Dai majaw shan gaw lahkawng rai nga ma ai n rai, hkum shan langai sha rai nga ma ai. Mungga ga baw gaw, galoi mung langai sha a rai nga ga, ngu ai re. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum karai. Yesu ndai ga hpe tsun wa ra ai a npawt gaw, Hparishe ni wa, htaw, Tara Jahprang laika daw kaba 24, kaji 1 kaw na 4 kaw, madu jan ni mara lama ma galaw shut jang, jahka kau mai ai nga, Mawshe a tara hta rawng ai. Dai majaw, ya mung, num ni hpe mara lama ma a majaw, jahka kau mai a ni, nga nna, ga san san let mara tam nga ma ai. Hparishe ni gaw Yesu gara masa hku mi htai htai mara rim je la tam na matu rai nga ma ai. Hpa majaw nga yang, Yuda ni gaw tara shadik ai ni nga ai zawn, n hkan shatup ai ni mung nga nga ma ai. Shing rai Yesu gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 24 kaw mahta nna htai ai lam rai lu ai. Lasha gaw shi a kanu kawa hpe kau da nhtawm, madu jan hte manoi kanawn nga nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na re, nga nna ka da ai hpe n hti yu myit ni, nga nna Hparishe ni hpe nhtang tsun dat nga ai. Ndai gaw Yesu tsun mayu ai lam madung gaw, kanu kawa hpe kabai kau da na matu n re, hkungran ai shani kaw nna, kanu kawa hpe tsawra ai hta, madu jan hpe grau aten jaw, myit masin salum ap, galoi mung n hkoi mat ai tsawra myit hte, si hka sha n hka dingsa, tut e, tsawra manoi nga na matu rai nga lu ai re. Karai Kasang e garep nra rum, pungting maka hkrum rai jahkrum da ya sai hpe, kaning re htung lai tara hte mung, gram galai jashai jahten kau n mai ai, ngu ai lam rai nga ai. Ndai gaw e, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 3, kaji 16 hte maren, Karai Kasang gaw mungkan shinggyim masha ni hpe kade ram tsawra ai ngu ai, Karai masa langai mi hpe mung, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2, kaji 24 kaw na mungga hpe mahta let myit yu mai nga ai. Ga shadawn, lasha gaw shangun dat hkrum ai Yesu Hkristu, kanu kawa gaw shangun dat ya ai Karai Kasang, madu jan gaw yubak mara lu ai mungkan ga rai nna, Karai Kasang hte Yesu Hkristu gaw lahkawng zawn gaw nga tim langai sha re, nga nna Yesu gaw alang lang tsun dan let, yubak mungkan hpe hkye la sai re. Hpa majaw nga yang, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 25 kaji 1 kaw na 10, Marku laika daw kaba 2 kaji 19 kaw na 20 hta, Yesu gaw shi hkum shi la nnan re ngu ai ga shadawn hpe tsun ai majaw, anhte mungkan shinggyim masha ni hpe num nnan zawn nan tsawra let hkye hkrang la ai chyeju jaw ya sai rai nga ai. Shing rai, lasha ngu ai la nnan Yesu Hkristu gaw sumsing tingnyang hpe tawn kau da nna, kawa shangun ai, yubak lu ai mungkan shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la ai magam bungli hpe kangka lam la mangan nga rai galaw nu ai re. Dai re majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, Yesu gaw yubak lu ai mungkan shinggyim masha ni hpe tsawra nna hkye la ai zawn, anhte mung madu jan madu wa shada mara kade mu hkat ai rai tim, tsawra myit hte magap kau ya nna, hkum shan mung langai sha, myit masa mung langai sha, pandung mung langai sha, magam bungli mung langai sha, gumhpraw sumpu mung langai sha rai nna, dinghku hpe woi awn ga. Dinghku kata madu jan madu wa n hkrum n ra re lam n nga ai sha, lam shagu hta galoi mung dum dum hte hte, i, ya, oi, ngu nna, shada da hkungga la ra, tut manoi hkat nga jang, chyeju wunli hpring ai dinghku tai nga na re law, ngu nna ndai mungga hte shatsam n-gun jaw ai lam rai sai law. Na la hkam la ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Hkristan dinghku teng yang gaw, Hkristu up hkang nga ai. Dinghku nta masha, kashu kasha, mikit dinghku ni yawng hte wunau ni yawng, ngwi pyaw rai dim yak hkak ting, karai chyeju hpe shakawn ding ring, ting hta sumsing htingnu rai, Hkristu up hkang rai ya. Mungkan na ning hte bai, ngu ai htum tai, i yang Karai Kasang hkungrawng n ra. Ting wa ai lam ni yawng gaw, mai kaja lam hkrai dat na rai. Hkristan dinghku, ngwipyaw dinghku, shada mara dat ai dinghku. Hkristan dinghku, ngwipyaw dinghku, karai mungga hte gaw de da. Hkristan dinghku, ngwipyaw dinghku, shada tsawra ai hte dinghku. Hkristan dinghku, ngwipyaw dinghku, karai mungga hte gaw